Abis minyak sen ni, mana sen ni Cecep nak sekolah pulo, sen ni pajuan katik dia, pajuan Cecep ni. Siap belum Cecep tadi? Bapak, aku nak sekolah. Yo, duduk sekolah, Nak, yo. Umak! Aku pergi ni. Akap nian, Nak, kau. Guru belum katik. Aku nak piket. Minum belum sekarang nu. Bersiap, mana pergi nian? Lihat sepatu, Nak. Nah, ini dengan ada sen 1.500 sangu ading. Sepatu lah bedah anakku ni. Saya menggendong pagi. Kelo dengan ada sen kau endung melikan, au. Ni, Mak, nah. Au, senai be, Nak, au. Mana, Cep? Sekolah. Iya, Tan. Mana endung kaban? Di rumah. Dan pergi sekolah. Ngikut bunda ke pasar kau? Ngikut. Ngikut. Ayo ngikut. Ngikut. Ni nak sekolah lagi ni. Au. Ya, bundaku nak ngajak manti ke pasar. Bunda nak nganti HP, tu nak nambahi emas ni. Ya, pasar. Nak berapa matak sen? Ai, dikit bae, bunda 5 juta, mana dong apa nak berbelian. Jangan dikit igo. Ai dah lah. Nah, rombongan nanti liu belikan galau jawab, yuk. Ai siap, mudah itu. Kasih ya, yuk. Pasar kita deh. Ini jawab. Berapa ton jagung masuk kemari, nah? 10 ton, asaku. Janji ke pabrik kemari 3 ton, lagi wasnya teringat. Dok masamu. Jadi, bako dong sudim sai ini. Jadi. Anu, dia minta ai ni, pacak belikan Cecep sepatu, si anu, anak Cecep aku. Lain dia lain jemo, sekolah bersepatu bedah anakku. Tuan ke, kena nunjuk angkir tu. Kami angkir, dah. Asal pergi, kelau. Au, pergi, yo. Au. Jura, mana endung kaban? Di pucuk endung. Babai, pak siang buto lah majuh asam jawo. Mana sini? Wani! Eh, Wani! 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 Eh, Wani! Pedio ya, Tet, jangan nama akap-akap ni. Umah ni pedio ceritanya. Cerita pedio, Tet, ni ngerti aku, Tet, maksud kaban ni akap-akap ngerda. Cerita umah ni, janji dengan dulu nyiwo umah ni. Sekitar ni bana lah begagai, dengan dia obak kawo. Aku umah ni, umahku. Bayar lah dengan, janji dengan dulu 50 kilo kawo. Nah, nyiwo umah ni, dia serek aja di umah ni. Kudai, Tet, nyu kesela, baku nak kumo aku ni. Ke mana aku, aku nang kata pencarian, masih aku bayar kelo. Yang mana itu terus, Wani? Sejanji nyiwo umah ni 50 kilo, ada kaban njuk aku 20, 30, 35. Nedo kela lengkap nyiwo umah ni. Hoi, pedio sini, kadang ajur ni jeku. Melain sekali dengan jemo ni. Ini pedio, Wani ni, nedo kela ini lengkap nyiwo umah. Dengan dia gadis ngerdak ayukan tulah ni, malu pulo ngan jemo. Sudah pulo gadis tua hidup dengan ni. Oh, ini roha. Saya tak salah pengertian. Ujarku nek mayar bukan nek mayar, usah koyak, Tet. Ngerti pulo dengan ayukan ni buntu. Ku anak-anak kecikan. Sekolah be nyari gini jemo, sen aku masih ku bayar, ku bayar terus bertahun. Cuma ni lengkap, setelah masih ku lengkapi man ado sen. Nah, nganeng kalau ya, Tet. Ni nak tunggu ayukan. Dia ni pesak, ngerti pulo hidup dengan. Pokoknya aku tunggu minggu ini. Minggu ini kaya, serek aja di umah ni. Ku nak balik. La ilaha illallah. Nduk, ngapo gadis tua ini? Dem pulo Wani. Nedo petak ini dengan bading segalo itu. Njukkan na umah ni amen dendaknyo. Dunia ni embang. Umah kita bau mado. Kosong amen nak nunggu. Mana yang nedo? Njuk lah umah ni, mana dia dapat laki. Dulu gadis tua pulo tu. Dia mau nak balik, nak ke pasar. Hai buta, hai buta, tangkaplah saya. Ah, situ dengan itu, Ron. Untung, ai. Untung. Hai, hai buta, tangkaplah saya. Kalau tertangkap, masuk penjara. Dap sampai, sakit kemarin sampai. Gurau nang, Mak. Sepatu bedah, sepatu bedah, sepatu bedah, sepatu bedah, sepatu bedah. Hei, terus kamu ni ngatakan Cecep sepatu bedah, sepatu bedah. Oh, senang nak pulo lelek tu, kalau dia jadi jemau, kamu maluan galau. Alah, Nak, kita balik kudai. Kaban lum makan ni tadi? Kina dah nak wan. Nek, kalap galau deh neh. Nak ke mano, Yuk? Ai, nak ke pasar, nonton timun teli ngan Ira. Mata ke mano? Situ. Ngereng ke pasar be, Kak? Ai, mudah itu, masalah bakso, ini nak besiuk cuma. Ai, gila, langsung bae. Aku nak nambahi emasku ni 2 suku juga, mahal lagi emasku ni. Berapa emas naik ni lagi? Sesuku tak, Ul? Itu 9 juta, mun madao 7 juta. Naik bae emas kini lagi. Hei, hei, nanti dia ke pasar aja rumahmu. Mebar tu lah kamu dari ini. Main beras kamu, majuh ubi, sakit busung kamu. Ayo, jadi kamu ngantar ke pasar? Kata dewek be, mobil. Ya, kamu ke mano? Jagung banyak lum dilanjui. Di mano? Kami pergi ya? Au. Senai be bemobil. Ayo. Aku di mano, Wo? Duduk depan be, kawan pakai aku. Mati ditakin hari duduk di belakang, ya? Kacau, dalam mobil aku ni. Kacau. Anak. Anak. Pasar, Mak Wo. Duduk, duduk. Ina, anakku gila, Yuk. Gila, oi. Cecep, Jura, balik, Nak, ngaji dai, Nak. Ari petang. Umak, Umak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Waalaikumsalam. Mana dia? Ayo, ngapo main maghrib tu? Ya, Nak, ngaji lagi, Nak, ngaji lagi. Kapan nak mandi? ذلك الكتاب لا ريب فيه. Bak, sepatuku lah bedah. Lo, bapak ngambik batu dah, yuk. Ading mano? Tu, Mak bangunkan. Oh, ya, sekolah ini lo. Apa jadi jemo? Jadilah bapang be jadi tani, yo. Jura, eh, Jura, bangun, Nak, minum, Nak. Bangun, Nak. Kak Cecep minum, Kak Cecep. Wani, ajak anak minum dai lah. Kudai, minum sapu Jura dai. Nah, sini Mak usap dai, Nak. Apa tak minum? Sini. Dengar, kalau minum. Tunggu umah kelo, au. Au. Bapang nak ayik. Sini, Jura, minum. Batu. Jura, minum mana, Jura? Kumo tunggu kelam. Dengan nak ke mano kelam ni? Amen jadi nulung Elmi, ngan kontak tuntung kelam. Oh ya, dia nak nunggu umah kaban, Cep? Bapang nak ayik, au. Au, Zohor kelam nyui ading kumo. Mana si Wani ni? Wani, assalamualaikum. Bapang nak ke ayek, kelau masuk batu. Bapang nak sepatu. Nah, sapa semantau, Wani? Wani. Kau Elmi tadi tu. Alah, mari Elmi tadi. Terus sini jurus. Kumo ngai Elmi tadi. Mari sini, Elmi. No. Oi, ngapa Elmi? Gunai nak, aba, ndung ni. Jadi nak pun tunggu saghini. Nyo kundau aku mau. Deh, mau sughang aku eh. Au, sughang. Deh, aku bebanyak dah dikit au. Au. Lah, kita balik dah, aku balik dah ni. Au, au. Udah minum ni jurus? Udah. Siapa semantau tu, Wani? Elmi ngai ai puntung. Oi. Ading kelau susah lau. Kumo kelau. Baku aku sampaikan, baku. Ai tadi ya. Oh, kalau ada nian. Kita nyuk jatah, tak cik atet kam, cik atet lebih cik ni. Ngapo je? Kita ni lum mayar je. Ya, lu mana aku nak mayar, gawe. Entah, lu mana tu? Kita lu sih dah belum mayar udah minggu ini. Entah ading kamu jak tegal alik tu deh. Ya, dia ada di situ, oh. Jadi tu aku nak kumo. Kelo, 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 jadi tu lagi. Ambil amburan kelau. Ayo. Sabun abis kita ni. Perai ke bersekolah sari ni, yuk? Tahu. Ini udah panas kan ni? Ading tak kini yang mengerayau. Kemana ading tadi? Bukan aku. Nah, minum lagi ke depan. Nonton Upin Ipin be nah. Nah, minum nah ya. Ada minum nah, dek. Nah, ini lah, mana cangkir Bunda tadi, ambil lah yuk. Bunda, cangkir. Mana HP belian kamu kemari? Itu. Mana orang nak? Kemana berjalan kamu sang ini? Nah, nyaru rombongan ambil batu. Nah, alap ni dah. Ya. Ya, alapnyo puluh satu kamu ni. Ya, boleh pula, oh. Berapa beli, oh? 11 juta kemari. Nak ditawar lagi. Sapa-sapa usah ngambil batu kelo? Rombongan pun baku tu lah. Minjam simpanan kamu dai, Bunda? Pagi Ayah balikkan. Berapa? Cak 10 juta. Balikkan cuma. Pagi Ayah ke Lampung. Jadi ke Lampung pagi? Jadi. Masih cukup, kita 10 juta saja. Cuma hitung, nak minum mana, yuk? Nah, pas 10, belum digerak satu. Ada minum, ada. Belum pernah semain api. Ado cerita sigi dusun sawah. Ado cerita di dusun sawah. Cerita legenda. Cerita legenda Telaga Puyang Putri. Cerita legenda, oi, cerita legenda. Lagu Puyang Putri. Pegi ke sawah nanam padi. Pegi ke sawah nanam padi. Sawah la lebar, sawah la lebar, ambi paron. Sawah la lebar, oi, sawah la lebar, ambi paron. Sakti. Di sini ada nak. Serunting sakti, linjang mayang sari. Mayang lasari. Mayang lasari, putri kayangan. Mayang lasari, oi, mayang lasari, putri kayangan. Anu, si Cecep makai baju bedor je galau anu. Cecep, kemano makai baju bedor je galau? Nontot niling. Ayo, mantili aini. Ya, ndek lo, jemo buntu. Sor. Oi. Nyual niling. Basa kering? Basa. Cep, 2 kilo, niling ke mano, Cep? Harganya 5.000. Sapo jual pulo. Nah, jadi 12,5 sen aja. Nah, ini sen. Sini jurang. Bajai nak. Saya umak. Sini. Kau ni dia. Sini. Mak ngeretengnyo. Agas kalau anak umak ni. Kalau kakaknya lagi ni, ngumpet dia. Balik sama kakak kau. Umak. Ayo, sampai anak umak ni. Ujung ada ading balik. Au, sian ading agas kalau di uma ni. Nah, sen ku nitip. Ada beli sana, nak? Aku nontot niling tadi. Deh, beli sepatu au. Au, kalau mak ngambai ya. Ya, ajak ading balik. Ya, balik. Agas kalau sian ading. Ku didekan ngena uma, sayang, kapan ke uma ngena babala. Aku didekan banyak tanya, sayang, ku bertanya, apa kabar denga. Mana jurang Cecep? Ada pun nak ajak lu mintak ibu lagi tau. Dulu tinggalkan kamu, eh. Ayo dong, ajak kamu, gue kacau, eh. Mana si Wani? Boleh beli beras, akap ni. Wani! Wani! Apa, Cik? Mana umak dengan? Kumo. Kumo, kumo, kumo. Dia isi uma kamu ni. Aku nak ini, nak sita isi uma ni. Uji 50 kilo, udah kelam juga aku. Keluar dalam barang kamu pokoknya. Sampai dalam barang kamu ni. Apa, kalau barang wan. Baju-baju baku, capak galo. Pada barang mang wan. Wani, ini nama isi uma, nah, udah lanjut umak kau. Wah, jangan kau ni, segala tua sekali. Balik kamu ni. Nah. Gila pula segala tua ini. Aduh, weh. Mana Elmi ni? Elmi! Elmi! Nah, puntung kaba ni. Aduh, weh. Ayo, balik. La udem, Elmi, kebaikan puntung kang tadi. Asal no, mampu be, puntung kang seno ni. Au ni dia, aku nesen ni. Bekas be aku. Bekas? Au. Lah, kau cerita di sini barang dengan cerita dia. Yang bergalau, baju kamu tadi. Cuma kampung mekuan galau. Oh, orang terakhir buat. Apa sih tadi baru kue? Ya, nak kuat kami. Sini mana, baru tadi siapa mau puyo? Iya, Cecep tadi. Suka kan yang gawe yatek ni suku. Mentang aku pesak, mentang au sedia ni. Ada yang proses usul sedia. Iya. Sakru melengkap, ayo per tahun sedia. Cuman bayar stay. Sini mah tuo. Kita nyos dulu bebagian bando, kamu ni tengan pacak ribut itu re. La ini, Elmi, ceritanya. Seumak ngan bak matek dulu, bando la dibagi pada dasar tu. Dia dapat uma, aku dapat umo. Cuman uma ni aku nyewa ngai dia 50 kilo setahun. Kan bayar, nak tu. Aku bayar, cuma aku tahu lengkap kau nak kabar hidupku ni pesak. Saku ni kau nak kabar hidup saku ni suku. Kan dia nak lagi. Au, cuma sedia 50, pe kadang umak bak dulu tegakkanno uma sedia. Dasar dia bae, macak tegakkanno aku ni. Mana lagi aku ni, Elmi, Dija. Sedih pulo kalau cuma sabar bae. Aku ke suku, bayar terus per tahun, cuma ni lengkap, mana galak pulo, lengkap, nak dia orang lain. Aku ni bada lain, nontot bada lain, aku ni. Yang pulo, wani nontot bada lain bae. Uji ada lokak, oh, di uma Roha kabarnya. Au, ngambil alap, oh, dan gading, makanya ada rebong. Aku nedo retok bae, di. Mana hidupku ni, Elmi, Dija. Aku la bayar terus, aku kurang dari itu. Kadang aku bingung, apa peranti aku buli sen surang. Nah, aku la anak dua. Itu sudah serius tua, nak cari minjem banyak. Kau, kau. No. Cuma aku tanamkan yang keempat, ya, anak punya dijemur, baca. Amin. Lo dia maluan, ya, aku. Aku dah berkendak, tangan kau. Anak-anak pacak juga sepatu anak ini. Olet. Batu ni gi kurang dua kubik lagi. Ambilkan lagi yo. Oh ya, cuma aku nak ambil angki lagi. Nak ambil anak sepatu. Udahlah itu. Malam kelo busik rumah. Oh ya, jadi itu. Tambah yo. Ayo. Assalamualaikum. Salam. Ngapa awak ni? Kita usir yatim baku. Ngapa pulo usir, oh? Ya kuat. Ada pulo, kita nontot bada lain kelo. Kalau anak kita kelo pacak belikan kita uma, buat kita bahagia ni. Ni lah yang mulung. Sama dia, awak ni? Untuk pada lacang. Oh. Kita lagi aku dulu. Alhamdulillah, nah, kamu seduo, kaban kuliah, Cep, Juro 3 SMA, untung kaban dapat beasiswa dari pemerintah. Pacak kuliah juga, bang. Mana ngasih kandung apa ni, ku anak kandung apa buntu. Kamu buat utang terus. Kamu seduo di lo sekolah. Untung ada bantuan dari pemerintah ni. Manung bapang ni kilo pulo, pacak nyekolahkan kamu. Man menau jemo kamu, berubah kamu. Nekat, lupa tu, nyadi bae. Halo, Pak. Halo, Usop. Jadi nedo sagini? Di mano? Oi, dengan ni jauh nian. Nelpon sapo, sengah ne? Kanjian ne, kelo lalian. Oi, ayo ni. Dot, ngurusi si lalian. Jadi la kelam mudo bae. Ke mano sehanger baju habis ni? Mana Mantili tadi ya? Ai, teleponan di berendo e dio. Alang ke jauh pulo se Mantili teleponan. Ciki kamu poriki. Ngarung ini asoku ngenanak gadis. Nuro mani asoku balik lah subuh terus dengan induk berembus minuman. Ciki babu antulah dengan ni ngabisi sen bunda bae ni. Dio pulo dengan ne morik anak lanang ne. Dengan manjakan tulah senyadi ini. Oh, gawe o bujang dio. Gawe pedio kira anak-anak. Wani, ikut setiap pergaulan, galau, wan, tu. Berembus, mandi aku dai, berembus bau mabuk-mabukan tulah. Dio pulo, bunda ne manding-manding ngai Cecep, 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 aku, aku. Kadang pusing pulo aku nginaknyo, bau manis kesertian segala. Nudi gini, ngabisi sen pulo. Rencana itu kebila, Cep, ngulang ke Jogja ini? Ya, aku ngulang minggu depan, Mak. Jadi selama libur ni aku nak nolongi bapang ni kudai, pedio nyo pacak kugawekan, kugawekan kelo. Tok tok kan sini aja. Ngaso yo mau main. Astagfirullahaladzim. Ya, adik dia ni, Mak. Adik tuan yo, dia bawa baju moni kadang sampah, kadang nak ye. Mengkono kamu sekolah lain iluk nah. Mak, oi, pergi sekolah yo. Dah minum siapa nih? Nedo nak minum. Nah, ini ongkos nah. Gini. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Juro. Minum tak aku kopi ni, ini kopi. Jangan, sini. Itu dingin lo. Nah, Mak. Itu si Tira Mak, tahu nak sekolah nak. Katek na ongkos. Jangan katek, ini lagi Roha pucuk. Dek, ini beda. Sini ni. Kau aku ni se Roha. Kami kira-kira aku mau batu, Roh. Aman itu, Mak, minum saja. Kau dah situ tunggu jurang ayo. Ayo. Pacak minumkan saya rokok kau ni. Ayo, ayo. Ayo. Roha, Roha, Roha. Pedio gisuan ini asoku. Pedio dengan suka ado nian, kita berkendak hidup dengan ni. Punya mek kusandai lah. Memang aku setia nunggu Juro lah, mau galau. Nah, awak sen nian dengan ni. Sen, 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 minjam tulah rupuan. Lah 17 tahun dengan nunggu bawa umaku ni asoku. Minjam tulah. Ada ni dah pemalik, oh. Duh, Roha. Tolong nian, Roha, katek nian duit saku ni, Roha. Belum ambil bayar, Roh, saku ni, Roha, katek nian simpanan aku ni, Roha. Nah, kupinjami dengan ongkos tu sarini. Mangkonyo berupok, seidup urang wani ai. Amo buntu caro buntu, mano perlu nyekolahka anak. Nah, 35. Jawat umoku sarini, ajak bak. Memang lah. Numpang lah, yau. Au. Yak, na. Na, ongkos. Sekolah ilok, na. Senang kamu dong. Pegi, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di WhatsApp. Mak, oi. Mintak sen dulu ya, meli siong. Siong, siong, kan, ada Usop ngajak, Pak. Nggak ngira omong kecik. Oh, kendak kaban dengan kanco yo bandit itu. Mano kan, cok? Sekolah nido lagi, sekarang sekolah nian, yo. Mintak sen ngendong pulo. Nah, jadi apo, 5.000? 20 ni nak meli gulo. Sup. Weh. Duduk, Sup. Mano rombongan ni? Belum datang. Ngan Mantili kinak nda? Mantili? Ngapo ni ngan Mantili sekarang? Ya, au, masuk kang, indo mau ke kaban. Baru sidi aku. Lemak pulo kaban, kanco, ado ngomong ke kaban melinjangi Ayu anu. Oh, cerito duo bae, itu ya Roma cuman. Ai, aman bae. Ya. Cerito terus duo be cuman ne. Weh, aman be, Co. Be, mano Roma mau, Co? Oh, ne. Oi, Roma, kanco, sini. Dulu, Es. Dulu deh. Ayo dulu. Ado rokok, Es? Katik, kanco. Eh, kenado, rokok katik. Masa, sen be katik, kanco ni. So kenado, dio nak toke duit katik. Mau umi. Kemek galo langsung be. Ayo deh, Bang, ngelbok re. Nong kemek tu lah paling ye, bio. Tak, mas bubu aku. Ya, pacak-pacak kaman tio, nyetel oi, di situlah. Lah sana nyetel oi ne, untung nian ne. Ayo. Jadi, ini lah migo cuman. Mano ayam ku sesangkaran mampus galo ni. Tau semalam ni bejijak galo jemo kampung ni ayam ku sesangkaran tu. Ayam ku mampus. Anak Andi, anak ku kanco dengan anak Rohani. Paling kau bandit itu. Dio macam nego kalau ni. No, terus itu kan, itu kan, itu gagas tu. Ayam ku sereban mampus galo. Menjijak galo entah ku garis. Ayam ku sereban mampus. Tak mau. Aku nak masang jilbab di dalam tadi. Ayam ku mampus. Duh, panas tu ya. Mandi lah ya. Ayo, mandi becincin. Dulu lah mampus sekali. Bun. Bunda. Oh, ini na, aku teo. Mano Bunda? Mano Bunda? Cincin yang ambil. Itu ini dijago di sekolah, itu kan WhatsApp. Sudah keno karma kan, dio keno air tadi. Eh, Cep, Cep, belanjo, Cep. Oh, mano ya, Cep? Biciu. Nah, bagus jugo kalo di sano. Dulu kuliah di mano? Kuliah Jogja, di UGM. Lanjut. Ke umo. Ke umo dah ya lah, sih. Oh, udah gas galo, eh. Lemaknyo wani. Oh, ado di sini, main cuma, main di sini. Ado lah Usop. Kanco anak Roha, bandit itu. Pening anak ni. Eh, segar raso tu, udah mandi. Dah cincin. Yak, mano cincin aku sikok agi? Nah, gelang ini kurang pulo sikok. Gelang ini 11. Ai, ngeranyam nian ni, gawe Roma cek di sini. Sepado. Cep, dah kudai, Cep. Lamo ni, dah kudai. Au, dulu lah. Cep, Cep, Cep. Dah duo. Mak, dah duo lah. Au, duo dikit, buat mudah untuk kaban. Ayo. Nah, ini, Cep, kan sekolah ilok-ilok, Cep. Loyo, sebagai bapang ni nyawat ni. Kan selemak seceritan ini. Au, Cep. Au, Pak. Udah lah, ilok-ilok. Amon niat aku, tubo seduangan umak, kalo naik haji. Amin. Kalo memang aku ado rezeki, au. Oh, kalo kaban sekolah ilok-ilok, jadi lanung bapang ni be, bukan ya? Ado nomor Mantili, Man? Mantili, ado. Mintak deh. Ini nak cerito deh. Maksudnyo? Oi, ya. Oi, Es, dapat ni dah. Dapat, Co. Co, pesta kito malam lo. Malam lo, Es, awas. Mau umeh. Nomor kito jual ni. Jadi mau ikan mah. Jadi nemu ni be malam jadi. Ayo. Pesta malam ni. Mano sih? Nah, inilah, nah, nyampai dio penyamun betino ni. Nah, minum, minum, minum. Pesta kito ni. Pesta. Wow. Siong mano siong? Ya, siongnyo dong. Nah, ini tigo bungkus sendiri, nah. Berapo suku emas tadi? Iya. Meleset. Berapo, Co? Murah kan, lah bingung. Ya. Hah? Mau lah. Ya, itu surah dong. Nah, mana? Mau ke Kerawang ya? Naga Surya ya. Naga Surya mana, kanco? Mabuk kalu di gini. Itu aneh. Weh, Jon, minum. Ayo, ayo. Ini dah ketemu marah nunggu ban kon paling emas. Jawab. Ai, anak sayangan, maksudnya lagi goblok lagi nung. Lu lah goyo, wes. Minum, boy. Ya, boy. Jadi, jadi. Mantap, boy. Ini, boy. Yes. Mantap. Habis ya, Jon. Habis ya. Bigi pun tak minum, minum mana? Habis. Wah. Nice, yes. Mantap, orang main tu. Jadi, jadi. Belum pernah ya, Bang? Belum boleh, Bang, tu. Kami ngintir ayam si Jati di Serban. Serban, kanco. Teman, kamu berdua ni maling ayam, ya, deh. Kita kanco. Hai. Ini mak dimakan ya. Jual wae, modal pagi. Mana wae, jual payu. Ya pulo itu. Malam esok kita minum lagi. Lagi. Jadi, yalah. Yo. Yo. Halo. Bagaimana ceritanya itu, Mali? Ya, kedalaman berarti aku tu. Duit aku 50 juta situ. Ya, lobo gawe ni. Ai. Ya. Kita beli dah. Kita beli video. Ada kan sore ni, Mak. Nak berapa? 1 juta be. Itulah ya, yang ambil dah. Nah, ada duit 1 juta. Pedio lagi, sen pedio lagi? Nah, ini juga nak bujang. Ada dia, ini nedo akor sanak lanang dengan. Kemari maling masku, sedio. Ngeranyang gawe itu. Kenapa? Minta duit 1 juta, ya, Ben? Sen pedio lagi? Lah jadi risau, parak dengan ni, pecak nedo. Dia pulo, sebenarnya, dengan anak ni. Injuk pulo. Ah, bunda ni. Lah nedo akor sanak lanang dengan ni, pacak nedo. Men aku bando gila aku abis, nak abis si pegi. Kalau takut dia ni maling bando jemo. Gawe pulo anak lanang. Anak lanang, anak lanang dengan manjo nigo sanak ni, pacak nedo. Ni jam palak ni. Oi, Mas, pacak dia gila. Aku pegi ngerayau dah ni. Nak ke mano? Ke gunung. Anak pulo dengan ni. Lebar tu lah. Nah, anak gadis dengan ni, ilok tegal. Oh ya, sudah lah gadis ni dia, oleh pada muda ni. Dengan dulu itu amat aku kulu kile cak nedo. Ni baku saya ni balik, cicip ke Jogja segitu ni. Tahu minta-minta dia kok, dah minta dia ya. Mak, aku nak balik. Jam berapa awak mobil? Jam 8 ni lah. Deh, ya, mak itu. Jurang, Jurang. Oi, apa, Mak? Kakak nak balik, Mak mandai. Ya, bapak ketemu kakak kelo. Kakak nak balik, yuk. Oh, senai bae, nak, ni. Hati-hati di situ, ni mengerti, au. Au, Mak. Elok situ, au, semayang. Au. Rami sekarang mengerayau, weh. Rami, Ibun. Dia main apa dia? Sesenai be, ngane. Dia, Bun. Saya cerita lagi lama habis. Nak petang kau balik. Au. Mak ambil kudai, Cik Roha, mang sidik kau. Au. Nak nunggu ba uma. Elah, aku ngantat ke depan. Nah, dengan ni dia jo, anak gadis ngerayau, kelolo lah dia. Oh, gila pulo, udah lah besak, kita udah dapat, udah itu lagi yang sapo pulo dia. Jipi yang sop dia. Usap mana ilmu? Au. Mecak palak, oh, dia pelik serambi ngenusup itu. Anak lanang dengan ni, nah, ilok tegal mengentet kau ni mening palak aku be. Kalang kudai, makak. Ini kalau main ni, paling lama ngerayau ke. Mulai dia sempet kalah ni. Nah, Mak ambil dah Cik Roh kau. Dok, ngapo sanak sedih ni? Ke mana se dengan ni? Nak balik lagi ke ini, Jogja, jauh. Kuliah, kuliah wae. Kuliah nian kau se dengan ni, sekado nian. Men ndung buntu, cara buntu, jemo. Bada be numpang se ndung bapang dengan ni. Udah, Roha, selajuan kaban yang matakan semangat anak jemo se kaban. Ya nian se jemo. Bada be numpang se kamu, berupuk, jemo ngeluarkan anak, ngeluarkan anak sekado nian asaku. Ai, Roha, kuan galo jemo sedusun ini aku buntu. Cuma jadi kudai dengan matakan semangat anakku ni, mentang-mentang aku nunggu ba uma dengan. Bejejak tegal se dengan, banyak ikut jemo saro nyadi jemo, ada nyadi doktor, nyadi DPR, bahkan bupati. Jadi kudai dengan menjadi aku ni. Oh, ya Allah, ai. Memang ni anak pasal ini dengan ni. Ngelak terus dah 17 tahun ba uma ini, ya Allah. Udah bawa ni, ya, jangan bemimpi panas hari. Keluarga kamu nak jadi jemo, jadi tai, dar. Cak nedo. Sere kau di rumah kami ni, aku lempap nian dari kamu sekeluarga ni. Sere kau di rumah kami. Udah, Mak, kau jangan lagi kau ni keluar nonye. Kau apa pulo? Jadi jemo buntu. Pret, nak jadi jemo. Nah, kami ada galo. Dem, nyo kamu sabar be. Au. Tunggu ba uma mamang be, nyo Roha jak rati. Nyo kaban sekolah lain ni lu. Ndung bapang ni nak dirupui. Au, Mang. Ya, aku nak pamit lah, Mang. Pokoknya aku nitip keluargaku dengan mamang, minta tolongan. Aku nak pergi. Bapang, Ndung, Adik. Hati, nak, yo? Nak pergi, yo. Yalah, kita baduan. Tunggu ba uma mamang be. Lah masuk dah, kabur. Kami penunggu dai, Mang, jang ba uma ni, au. Pokoknya kamu tunggu kudai ba uma ni. Nyo barang kamu ba uma Roha tadi ni nak dirupui. Kacak rombongan melanju yo kelo. Pokok kami makasih banyak, Mang. La maluan kami, Mang. Nulungi walau kucing kanaan tinggal, Mang. Au, kamu tunggu sini ya. Nah, ini mamang pinjami modal. Kalu kamu nak beniaga, kate ujung, pak ngambil batu, ngambil batu tu. Ya, maluan kami. Nah, Mang, lah pinjami bada, pinjami modal pulo, Mang. Gila. Gila. Oh, kami numpang udah, Mang, nih. Au. Kami balikkan, mana ada pulo, nih. Siti! Oi, Siti! Oi, Siti! Ngapa? Ngapa, Mantili? Mana Siti, oh, Siti? Ada, oh, Siti. Ti, Ti, Mantili mantau. Ya, Siti, ngerayau, Ti. Seramian kamu. Rami. Halo, Siti. Pergi nih, Mak. Kami pergi ya, Ci. Pergi, kau balik. Oh, lah, Siti. Luk mano Juro ni, Siti? Aku ni malak ngajak Juro. Endung aku belago ngan endungo. Memang aku. Gila pulo, nido nak ikut igo jemo tuo. Juro! Oi, Juro! Oi, ngapa, Siti? Elah, ngerayau. Elah, ikut kami. Pamit dengan Mak dai ini. Ayo, pamit dai. Dai ini? Mak, oi, Mak. Oi, ngapa? Mak, aku pamit rayau aja dong, Mak. Au, au. Kunci batak, Umak jualan agi kelo. Au. Dem au, pergilah, senai, au. Au, iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama galo. Ari Haji Anu calon baik. Alah. Mana ni nak? Mana ni nak? Yuk, cerita HP ni. Dan bicara batu ala penuh, buka Facebook dai. Duh, banyak jemo minta pertemanan ni. Siapa sini? Jopan Lintang. Oh, punya Wani tu Popok Channel. Sini jemo Pajar Menang. Alah, met, dio ni. Nak hujan, bekas dai. Ya, nak kunci nomor 1. Oh, BH nomor 1. Kudai, kakas ni, nak hujan. Mano, aku buka cim, cop ni. Anak Roha maling HP-ku, Ru? Hei, anak Roha maling HP-ku! Balikkan! Reti dia nilah semaling. Ini ayam maksud sangkara ni. Sayur, sayur. Sayur ni, Ayuk. Sayur, sayur. Sayur, sayur. Sayur, sayur. Ai, lagi lah sayur dengan, Wani. Ai, modal mangjang. Ni sayur ni, no? Dia sayur kan ni? Ai, banyak. Nah, ya. Sini ada, ai. Nah, singgah kudai sini, Wani. Wak, ni sayur ni, Wak, banyak, Wak. Sayur ni. Ni, Wak, sayur ni. Ini balur. Balur. Balur ada, balur. Balur. Pedio sayur galo ni? Sebut, ada balur ni lengkap. Balur, Wak, tengok, Wak. Ini balur, Wak. Nah. Berapa os sayur ni? Ai, murah, os teh. 1000 sekebat. Mana sayur ni ada? 16 ini, nah. Ini berapa, Wani? 2000, tak lumayan. Aku nak tunas bae aku. Ambillah. 1000 bae, Wani. Ai, ambillah, 1000. Nah, ini bae, terong bae, tunas. Terong, tunas. Balur, Wak. Deh. Wan ni ambil balur, Wak. Belum, ambil. Ambil, Wak. Ini dah senang. Nah, senang. Nah, makasih, Wak. Dem, au. Dem au, dem. Laju agi kemano, kemano? Ai, kampung dalam situ. Siap lo, aku ingat dengan ni, nah. Lajulah kamu tu. Ya. Kesian galo nginak Wani dia tu. Dia be, dia nak nyekolahkan anak, nekat galoan jadi, takut jadi, sampai diusir jemo dulu. Au. Kesian, au. Kesian aku nginak o. Benekat nian dia, au. Sampai habis, jangan macam Juro. Nah, sampai tiga hari. Oh, nggak sekarang, weh. Habis jualan, Cak? Habis, alhamdulillah. Cak, kami ngantar Juro. Ya, singgah dai kamu, ya? Nah, kami nak ngantar Mantili nih. Udah, nah, au. Hati-hati be, au. Iya. Juga singgah dai, tadi kamu baca. Ayo, Roha, ngapa sih mas dengan ingket ni? Ai, ku belikan separuh, tegak yo sidi, aku nak dipakai galo je kemerentulan ni, nak, Duk, pe balik, Mantili ni, au. Sudah, mantap. Ai, dem, petang galo balik ni. Kemana pulo mancau dengan ni? Awak gadis balik maghrib galo, naik macam situ. Tebak sini. Dengan ni, Yusuf, nido nak damping agi anak gadisku. Ku nido agam nak dengan ni. Pedio kuambil dengan ni? Sekolah adak, segalo adak. Kang hatiku beri. Balik situ kamu ni. Balik maghrib. Mana pulo mancau, awak gadis. Balik situ dengan. Hei, Roha, udahlah itu, cuma anak gadis, maluan di depan kanco dipurikke yo. Ku nido agam sini anak Elmi baca ni tu. Pedio kau ambil anakku sini? Purik yo depan dia. Ngapa dia gasoan? Ngapa dia pedal-pedal lagi ngan anak gadisku? Ngapa sekarang Elmi tiap hari culek ngan telinga gas ku bukan tiruan. Kata kalau dia ni. Ngapa sa anak kaban, anak Roha sulinya nganen dia? Ya, nido keruan aku, anjus Mantili kapat busik kumah ni. Ya suakan baju anakku. Anak kaban tadi kerja yang menendak di depan rumah. Siapa kerja ya? Ya Roha. Mana aku orang kerja anakku? Mana ada keluar anakku, dengar dak yo lemah. Mana aku kerja? Ya kerja yo. Pagal kudai Roha ni, ngapa sih kerja anakku? Roha! Oi, Roha! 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 Oi! Tunggu kudai. Pedio, Elmi, segala macam. Turun kudai, turun kudai, turun kudai. Ngapo dengan ngadat-ngadat anak aku, ngapo? Oi, sana dengan mati anak aku ngerayau. La balik maghrib, pedio kendak anu. Anak dengan senang ai anak aku terus, baju digosokkan. Segala kata macam. Kau, pedio kami anak aku dengan anak dengan? Udah dengan, ya, calak. Pedio anakku udah diambil anak dengan. Anak dengan senyaga anak aku. Jelas ya, aku ada pula, oh, dengan, macam itu. Aku ni bukan wanita, cak. Eh, dia mekak be seri kau di umahku ni. Maha baik pula aku mengatur anak dengan. Ni mak nian, Mang Jang. Aku dang angkat pekakas, tiba-tiba ngambik HP ku, mentang-mentang ku gadis tua bejejak nian. Jangan-jangan cengki. Oh, keruan cerito, melah batak ke umah kades, boy. Cengki ayam ku serban dulu dia nilah maling. Ndong dibemas dua tiga tonggong, pokoknya di umah kades ko. Aku nak bukti o. Ku semalam dia tebuang. Aku minta tolong ngan tubo malam ni. Jelaskan ngan kades, dia ni ku semalam tebuang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Kades. Salam. Apa? Kak Toyib, apo? Ayo, Jimon. Masih makan? Ya, aku ni kemalingan bae. Berapa hari ni tadi kemalingan HP. Kami ada saja nganggi dia. Au, bukan masuk dai, ngapa keruan ceritanya? Nah, ini nah, anak Rohani maling. Weh, tu masuk kudai, pokoknya. Masuk, duduk kudai. Ini kemalingan terus, minggu ini. Kemalingan HP, singonya kemalingan ayam, masa samparan. Kalau anak Rohani, nah, ini nak lain lagi. Di mana angkit pekakas, dia maling HP aku. Ni mak ni anak kuasa ni. Au. Au, Kak, udah kau makan, eh? Udah, ngapo? Udah sekarang di depan. Aduh, tadi suruh ngadu. Jalan ke depan kudai, aku takut sini, aku cowok-cowok aku. Begau aku. Ayo. Maling HP kue? Kue ada pelopor nak anu. Lanang, di jok jauh, jauh. Sini. Duduk dai, ini Pak Kades. Kak Toyib. Roha. Kami ada sajo. Anak Rohani siang tadi maling HP ku. Berminggu-minggu ini aku ni kemalingan terus, singonyo. Ya, se dengan keruan dia maling o? Aku angkat pekakas. HP ku pekkan di mben, diambik o. Ku pantau tekaik-kaik, nedo nak nginak lagi. Ndong bapang ban mano? Tadi katakan ngan ndong bapang o. Jangan-jangan lah di jalan dia tu. Ui, Cik Atet, tak melu dio, nyu tahu lah Mang Jang. Nedo lekuk lah, gano lagi tubai. Pokoknya aku, Kak Toyib, dengan selaku kades, aku nak tebuang o dia ni. Katek o urusan damai ngan aku. Tunggukan ayah ngan bundaku. Amon HP, aku nian ngambik o. Amon ayam, bukan aku. Assalamualaikum. Salam. Nah, dengan ini, ai, malukan bunda dengan ini. Malukan terus, aku mau kokon main sama dengan. Karena dia sadian, ai. Jadi, emang aku dibuat malu bae ni, kurang pedio agi aku. Ambik kursi deh, duduk kudai. Kurang pedio agi, bukan anak sijik ni, asak lah dimanja. Terima kasih. Anak kapo dengan ni loroan, maling HP Atet. Jadi lok mano rasan o sini ni? Men aku terserah Pak Kades, nak dibuang, buangkenlah, ngapa dia ngaso yo pulo melalui itu galo ni. Gegara manjo no igo tak bapang o ni. Udem pulo, kita urusi bae. Tebuang nian dengan aku ni mak, gadis tua dengan paling ni. Mudah nian baduan-duan. Amon Rohani nak ngenti o HP dengan u, pacak ngenti o. Ke berapa rego HP dengan u? Mahal HP ku, Kak Toyib. 17 juta aku meli o, hasil musim tahun ini tadi. Jangan, Cik Atet, buangkan anak bujangku ni. Nek masalah HP pacak kami ngenti o. Ai, udah, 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 buang nah. Aku katek pengenti o setu. Kemari dengan lah tebudi 50 juta. Nak melelangkan emasku ni o. Kalu lah gila o, idupku ni katek agi bando. Nedo lolok itu, Roha, asak anak tebuang bukan selemak. Amon bando pacak ditontot. Nah, itu ah, Roha. Kubuangkan nian anak kaban. Memang aku dipalingi. Jangan nian, Cik Atet, buangkan anak bujangku ni. Man masalah HP pacak kami ngenti o. Au, men jiku kamu ruan be, alah payah be ngurus dusun. Yo kaban ni nedo nak ngenti agi, dibuang o nian lah Cik Atet ni kelo, ni benar. Mana nian dengan, Atet? Jemo lah galak ngenti HP dengan u. Rego HP ku tu 17 juta, lah kuceritakan tadi Pak Kades. Aku minta genti duit 35 juta. Nedo tu kubuangkan nian anak nyo. Alang ke mano, ya Tet, nak 35 juta nian dengan, alang ke lemak pulo berasan ngan hidup dengan ni. Gadis tuo untuk apo pulo dengan duit sebanyak itu? Nah, ini ya, dengan Sidit. Habis nian bando ku melalui ini acara tu, gegara anak dengan ni. Dem pulo. Yang penting masalah ini selesai. Selesai mano? Habis galo emas ku melalui ini, saya dengan. Sangkan anak jangan dimanjokan igo, mentang-mentang kaban kayo diaso igo, dunia ni beputar, Roha. Ini, Sidit, saya habis nian, bando kita mulai ini melarat nian hidupnya. Tiga empat an melalui ceritanya. Lebih 35 juta sehitungan ni. Jadi dia terima sendiri Rohani nah. Kalau Ipan ilu-ilu, kalau mana pacak mendapat laki Mang Jang sukan. Saya tak ada, saya pacak galo. Kita mana ingin, Cik Atet. Yang lagi, male. Nyampe lah, kita balik. Ayo, ayo, ayo. Main dulu dikit, yuk. Ayo, Tet, kita balik pulo, ilah malam. Antat, Mang Jang, ku balik. Eh, beres. Pak Kades, kami balik dai, makasih. Ayo, ayo. Mang Jang, antat ku balik u. Ayolah. Meh balik dengan ni. Habis-habis benar bando gegara dengan ni, pacak nido. Ui, dem pulo, murik bae ni, bando pacak ditontot. Melarat-melarat nian itu, sehidup kita ni. Pedio lagi nak diharapkan. Alhamdulillah, nak. Kamu seduo nyadi jemo, di kamu nyadi DPR, jujur nyadi bidan. Jadi, bapak lah kamu hajikan, terima kasih galo mak kamu seduo. Mana kamu siapa lagi, mak terima kasih. Senda menyemolong terharu, asak ningkah jadi jemo kamu. Anu ku buat umah jemo kita dulu. Aduh, tejemo. Alhamdulillah, ya anu mak ini. Au, Mak. Meminta kamu seduo sehat terus. Kami seduo pacak lolok ini ni berkat doa kapo tubo. Nyaku demi nak balik agi ke Tebing, nak begawe. Pokoknya nak, amon lah jadi jemo, nedo nak sombong. Au, Bak. Au. Rumah ngebane pacak nak makan kamu tulah. Nyadi contoh di jemo banyak. Au, nak. Au, Bak. Mak, kami pamit begawe dai ni, Mak, ni. Doakan moga-moga lancar begawe kami ni, Mak. Amin. Hati-hati, nak. Au, Mak. Senang deh, moga deh. Au, lilo begawe, nak, ya. Amin, Mak. Hati-hati, jaga, ya, deh, Mak. Au. Lilo, nak, begawe, nak, ya. Ya, Mak. Selamat pagi, ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senai bae, kamu seduo. Lilo, nak, ya. Au, Bak. Hati-hati. Ini Mak, Pak. Udi, Mak, Pak.